Good evening, fakaalofa lahi atu. Hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Ko e amaamanakiaga ha Niue ke tanu hifo e tau lapa simeni kona ke he motu, kua fai onoonoaga foki e Fakatufono, ha ko e tau vala tala kua moua hagaao ke he tau amaamanakiaga he taha motu foki he atu Pasifika, ke uta kehe e tau lapa simeni kona mai he ha lautolu a motu. Ke he fonoaga he tau ekepule ne fakailoa he lilifu Palemia ko Toke Talagi, ko e taha e pulotu mai Atu Luga ne kua fita he fai fakatokatokaaga ke liuaki e tau lapa simeni he motu ha lautolu ki Niu Silani. Kaeke ke holo mitaki e tau fakaholoaga ia he Atu Luga, he talahau he lilifu Palemia, to fai onoonoaga foki a Niue ke taute pihia. Kua talahau mai foki, kua foaki lagomatai e pulotu nei ke lata mo Niue, mo e tau fakatutalaaga ke lata mo e tau lapa simeni kona. Ko e faahi gahua ne kua leveki atu ke he fakaholoaga nei ko e faahi takatakai motu. Kua loga e tau tagata he motu kua totoko atu ke he tau amaamanakiaga he Fakatufono ke tanu hifo e tau lapa simeni kona nei ke he motu. Tokoua foki e pulotu ne hoko mai ke he tau faahi tapu kua mole, ke fakatonutonu mo e fakamaama e tau puhala ne kua amanaki e faahi gahua ke tanu aki e tau koloa nei. Pete ni kua tokologa kua totoko atu ke aua neke tanu hifo e tau lapa simeni kona ke he motu, loga atu foki e tau kakano ne kua tuku mai, ko e ha ne kua nākai maeke ke liuaki atu e tau lapa simeni nei ki Niu Silani. Hane liu ke manamanatu ki ai ke kumi e puhala ke fiafia oti e tau matakau kehekehe. Kaeke ke kautū e tau laliaga he Atu Luga ke liuaki e tau lapa simeni kona nei he ha lautolu a motu ki Niu Silani, to amaamanaki foki a Niue ke matutaki mo e fina atu foki he hala ia. Ko e faahi tapu nei kua fakahoko e tau fakaakoaga mo e faahi totou matanumela ke fakalaulahi e tau maamaaga he tau ulu gahua mo e tau tagata gahua he Fakatufono ke he tau puhala ke totou e tau matanumela mo e tufatufa atu ke he falu a tau matakau kehekehe he motu. Ko e aho fakapā he aho nei, he faahi tapu nei, kua hohoko atu e tau ulu gahua he falu a faahi gahua mo e kua fakatutala ki a ia, kua fakamatapatu e tau fakaakoaga hagaao ke he kakano uho ne kua taute e tau fakaakoaga nei. Ko e fakaakoaga nei, ko e fakaakoaga ke he tau matanumela, ke he tau gahua, mo e tau fakafekauaga he faahi gahua totou numela. Ti ko e poakiaga ke lata mo e fakaakoaga, ko e mena poaki mai he fono kapeneta he Fakatufono Niue, ke taute e au taha fakaakoaga mai he ofisa, ke lata ia mo e tau ulu gahua, mo e tau takitaki gahua he tau fafaahi gahua kehekehe he Fakatufono. Ti ko e kakano haia ati kua taute pihia, ha ko e onoonoaga ke he tuaga he tau numela, mo e fakaaogaaga he tau numela, mahuiga ke fakaaoga ke lata mo e tau fekau fakafakatufono, kua lata ni, kua tonuhia ni, kua lata ke iloa he tau ulu gahua, mo e tau takitaki he tau fafaahi gahua. Ti ko e pihia e kakano, ati kua taute e fakafekauaga ia, ne kua kamata he aho nei. Mailoga lahi ke he fakaakoaga he aho nei, mo e agaaga he tau fakatutalaaga. Mailoga he tau ulu gahua e tau numela ne kua fakakite he faahi totou numela. Ka ko e fakauaua ke he fakaaogaaga. Ko e fakaaoga fēfē la e lautolu e tau numela? So ko e kakano ia e fakaakoaga. Ke maeke he tau fafaahi gahua ke hūhū mai mo e feiloaaki a mautolu, po ke puhala fē e puhala ke fakaaoga e lautolu e tau numela, ke taute aki ha lautolu a tau fifiliaga, ti pihia ni foki mo e tau fakafekauaga he Fakatufono. He mahino lahi ke he vahā nei he tau fakafekauaga, ko e lahi ni e tau fakafekauaga ke muitua ni ke he tau numela. Ko e haia e kakano lahi, e tau kakano ati kua pihia e fakaakoaga he aho nei. Taha mena ni, ha ko e poakiaga ni ne tuku mai maina, ke lata mo e tau takitaki mo e tau ulu gahua he Fakatufono. Ka e liu manamanatu ki ai, ka e liga mitaki foki he fakalata, ke putoia ai foki e tau lilifu ekepule ha tautolu. Ke o mai ke feiloaaki auloa, po ke heigoa e tau numela ne kua taute he ofisa totou numela, mo e heigoa foki e fakaaogaaga ke lata mo e tau fekau fakaekepule ha lautolu ke he Fakatufono Niue, ti pihia foki ni mo e tau maaga ne kua fakafekau a lautolu ki ai. Ko e mahuiga ke iloa mo e mailoga he tau faahi gahua mo e tau takitaki ulu gahua e mahuiga he tau matanumela, mo e tau puhala kua maeke ke fakaaoga ke lata mo e tau fifiliaga mo e fakatokatoka gahua ki mua ma e tau gahua atihake mo e fakalaulahi. Kua amanaki ke matutaki e tau fakaakoaga ma e tau ulu fakatonu ke he aho pogipogi, ka ko e fakaakoaga ke lata mo e tau lilifu ekepule, to amanaki ke fakahoko he aho Gofua ke he faahi tapu ka hau. Kua amanaki ke pā mo e fakaoti e fakatuhigoa tagata vili he maaga ko Toi he aho pogipogi, ke lata ia mo e vili motuhia. Ko e fakaholoaga nei mumui tua ke he tau fakailoaga he faahi fakafili ke lata ia mo e maaga ko Toi, ha kua moua e tau poaki mai he fakafiliaga tokoluga kua nākai mumui tua falu a fakatokatokaaga ke he fakagahuaaga he lilifu ekepule he maaga mai he Fakatufono. Kua amanaki foki ke liu e matua nai ne kua uta kehe he magaaho kua mole ke tuku haana higoa ki loto he viliaga, ka manako a ia ke tū ke he viliaga he tau nei. Amanaki ke fakalaulahi e vala tala nei ke he tau aho i mua. Kua fai tohi foou tuai e faahi fakafili ne fakahigoa ko e Niue Judicial Code of Conduct ke lata mo e ha lautolu a tau gahua. Pehē e hukui he faahi gahua, ko e pepa foou nai ha lautolu kua leva foki e gahua ki ai. Mo e tokologa a lautolu kua fai fakamauaga ke lafi ki loto he pepa mahuiga nei he faahi fakafili. Nākai ni ko e pepa nei, he talahau he hukui he faahi gahua, ke lata mo e tau fakafiliaga, ka kua talaga ke haofia oti e tau faahi gahua kehekehe he faahi fakafili mo e fuafua kelekele. Ko e fakamua la ia he talaga e pepa nei mo e amanaki ke fakamooli e fakamonuinaaga he pepa nei ke he iki fakafili lahi ha Niue ko Patrick Savage ke he aho Faiumu he faahi tapu nei. Ke he falu foki a tau fakaholoaga he faahi fakafili, kua amanaki ke taute e omonuoaga he lilifu iki fakafili ko Coxhead he aho Faiumu foki ne hagaao atu ki ai, to kamata e tau fakafiliaga tokoluga ha Niue ke he faahi tapu ka hau. Ko e aho Ua ke he faahi tapu nei ne kua fai fakaholoaga e aoga tokoluga, kua taute ma e tau mamatua he tau fanau vahega 11, 12 mo e 13. Ke lata mo e tau fakailoaga, ke lata mo e tau fanau, kua taute e tau fakaakoaga ke he NCEA. Ko e NCEA, ko e pepa fakamailoga ne kua fakagahua i lalo hifo he New Zealand Qualification Framework, ke lata mo e tau fanau aoga tokoluga, mo e kua fai hikihikiaga ne kua taute foou. Ati kua manako ke fakatutala mo e tau mamatua mo e tau fanau. Ko e aoga tokoluga ha Niue ne kamata fakagahua e NCEA ke 10 e tau kua mole ki tua. Kua lali ke moua e tau talahauaga po ke fakalaulahiaga mai he aoga tokoluga, hagaao ke he falu tau hikihikiaga nei, ka kua nākai maeke a ia ne kua leveki atu ke he tau fakaholoaga NZQA ke fai manatu hagaao ke he tau hikiaga, mo e tau lauia fēfē e tau fakaakoaga he tau fanau. Matutaki atu ke he faahi fakaako tama ke moua e taha fakalaulahiaga, ka kua nākai maeke a lautolu ke talahau fakamahino e tau hikihikiaga, po ke tau matakupu kua fakatutala ki ai, mo e kua talahau ke moua e tau fakalaulahiaga mai he aoga tokoluga. Kua liu mai tuai e taha he tau takitaki leoleo tuai he motu ko Ross Ardern, ke leveki e faahi gahua ke 4 e faahi tapu. Tokologa he motu kua ofo he kitia a ia kua liu mai ke gahua. Ko e matua nei ne toka e motu he molea e 2 e tau tau kua mole mo e moua e ia e gahua fakahigoa ko e Superintendent New Zealand Police Liaison Officer, ke lata mo e tau motu ke he faahi toga mo e faahi toga i lalo he Pasifika. Hoko mai a ia ke hukui e takitaki leoleo ne leveki a Niue ko Mark Chenery, ka e fina atu a ia ke okioki. Fakahiku e tau vala tala tutupu, kua amaamanaki e tau hukui mai he faahi malolō tino mo e tau matakau sipote he atu Pasifika ke o atu ke he taha fonoaga lahi ki Brisbane, fakamatapatu ke he tau motu moui olaola, puhala atu ke he tau feua sipote. Ko e fonoaga nei ne fakatupe he Fakatufono Australia, Faahi Malolō Tino he Lalolagi, mo SPC, mai he aho 21 ke he aho 23 ia Mati. Ko e laulahi he tau fakatutalaaga ke kumi puhala ke fakamalolō mo e fakaholo ki mua e tau fakaholoaga ke he tau fakatokaaga ke lata mo e tau gagao nākai pikitia, fakamahino ke he puhala atu ke he tau feua sipote mo e faofao tino. Ko e fonoaga nei ke 3 e aho to loga e tau fakatutalaaga mo e gahua fakalataha mo e falu atu motu ke he tau fakaholoaga ke kau fakalataha e tau malolō he tau motu he Pasifika ke uta kehe e gagao nākai pikitia. Ko e manako ke fakaohooho e tau fakaakoaga ke moui olaola puhala atu he tau feua sipote ke tukutuku hifo e tau gagao nākai pikitia. Ko e tokofā e hukui ha Niue ka o atu ke he fonoaga ia, ko e lilifu ko Fisa Pihigia, Grizelda Mokoia, Bob Talagi, mo Moka Heka, amanaki ke tuku fenoga a lautolu he aho a pogipogi. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Nonofo ā mo e mafola.